Bái boináin, onoráttu zodi Rohingya zubanor mazé Kuran torjumare fúniyaré buzí amol goríbolla mone hoódde óile, añárar Rohingya Islamic Relax channel ibáre subscribe goitté no fúraiyo. Bell icon ore all or mazé aní dabai do, táke areggwá video upload goríbar somot onorár foijjonto asani sáte foóñsi fare. Share goró, táke sóhor baki efán like goró, honó zoruri hotá táile comments or mazé zahér goró. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. صدق الله العظيم. Añára yar agor ayat ókkolor mazé ek nozor sai, zeén niki Allah taalaye formaiyé dé, ére bútottún, yáni Boni Israilor bútottún baáz manúic eénou asé, ziíne niki asmani kitabor elóm noraké, yáni asmani kitab Taurat mazé ki hoiyé dé, iínoré nozané. Étolla bóliyoré ítararé ki dhaikké, Allah taalaye ummi bóli hoiyé, yáni anfor. Yar baade ki hoór aró, ítara siríf nizor arzu tamanna ókkolóre dolil bana, iínoré fólu goré, nizor gumanor uore soli zagói, hákikotottún behóbor, motolob óiye dé. Toi aró ki goré, nizor háte kitab ókkol leké, lekí baade hoó dé hondilla, iín Allar torfóttun kitab. Toile ítaralla bóliyoré borbadi. Toile ítara kitab leké dé yó duniyai hamaibar waste. Yar baade hoó dé ítarar hamani óite ítarar leká kitabot iín bekkúnolla bóliyoré borbadi. Eduggún jurum gorónor baade yó ítara hondilla biccác ókkol raké dé, yiánor boyan. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Ar ítara hoó dé, yáni Boni Israil ókkolé hoó dé, añáráre oine honótte nosúñibou, mogor súñile yó hoddin goinna soinna, yáni añára jahannamor mazé zaile yó hoddin tákiyum dé. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Éi nobi, tuñí hoóido ítararé, ki tuáñra Allar hañsé cacúk goijjó néki? Yáni muahada, agreement, goijjó néki Allar hañsé? Tóile Allaye nizor wadaré hélaf nogoríbou, yáni ahad ziyán néki goijjé yíanoré notuçibóu. Yátoba tuáñra Allar uore ó hotáre hoó ziín tuáñra nazano. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Kélla nosuñibóu, yáni jahannamor uone ítararé nokélla suñitóu. Yakinan ze honíkka bura ham goré ar íbar gunáha táye íbaré berái dóre, tóile ítara jahannam ola, zeré hámicá ítara tákibou. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Ar o manúic ókkol zetará néki iman ané ar bála ham ókkol goré, ítara óiye dé jonnot ola, zeré ítara hámicá tákibou. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. Ar zettán mazé néki aññí Boni Israilóttun wada loiyí dé, tuáñra Allar elawa honíkiyór ebadot nogoríba. وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ar maa bafor sáte bála bortau goríba. Ar éndilla guccí berador dhengoijja bangoijja, ar bafsára fuain, ar gorib manúic ókkolor sáteyo, ar manúic ókkolóre bála bála hotá ókkol hoibá, ar namazoré kayem goríba, zakátoré adai goríba. ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Tói baade yó tuáñrar bútottun kessú maincór elawa tuáñra bekkún fíri giyógoi. Ar tuáñra óiyo dé asólot mazé fíri zoiya, yaáni hók hotáre fiddhoiya. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Ar zettán mazé néki aññí tuáñrattun wada loiyí, tuáñra afosot mazé húna-húni nogoríba, ar tuáñra afosot mazé nizor nizor gór ókkolóttun niyolai nodibá, yaáni ekzone arekzonoré góttun baáir nogoríba. Tóile tuáñra ekerar ó goijjó, ar tuáñra óiyo dé yíanor gobáyo, yaáni tuáñráre ziyán néki aññí wada loiyí, é wada yíanor mazé tuáñra ekerar goijjó dé yíanor húde tuáñra gobá. صدق الله العظيم. Allah taala hása hotá hoiyé. Amin. Tóile añára fori félaiyí dé ayat iínor torof arekbar nozor di sai. Yuhúdi ókkolé hoóde hondila, añáráre jahannamor oine honótte súñi nofaré, nosúñibou. Súñile yó hoddin goinna sóinna. Ítarar demagot mazé asé diya, ítara hoóde innin. Tóile Allaye hoódde hondila, tuñí fusár gorí soó de ítarattún. Tuñí hoó ítararé, ki ítara añár loiyóre wada gorí giyé néki, cacúk gorí giyé néki, egiriment gorí giyé néki ítara, aññí ítararé jahannamot nodiyum, yián añár wada asé, éndila honó asé né? Ze wadaré néki aññí notuçiyúm. Noó, noó, endila hargiz noó, ítara hámaka jahannamot zaibóu, bólke ítara hoódde Allar uore endila endila namakul hotá ókkol hoór, ziín néki ítarayó nazané. Yar bader ayatot mazé yó Allaye hoódde hondila, endila hargiz noó, ítararé jahannam nosúñibou dé hiín noó, bólke ítararé súñibou jahanname, jahannamot zaibóu. Kiyólla hoilé ze maincé néki bura ham goré, burai baade ítattun kessú nái, tóile ítara óiye dé ki hoó, jahannamor mustahek ítara, sáhebe nar, ítara ere hámica tákibou yó. Lekin o manúic ziíne néki iman ainné ar bála ham ókkol goré, ítara óiye dé ki hoó, jonnati, ze jonnotot mazé ítara hámica tákibou. Aró hoódde Allataalaye zettá mazé néki aññí Boni Israilottún wada loiyí, ítararé hoiyí dé hondila Allar elawa honíkkar ebadot nogoríba, maa bafor sáte bála bortau goríba, endila ricta kuçum loiyóre yó ki goríba, dhengoijja bangoijja loiyóre bála goríyore tákiba, yatimor sáte yó bála bortau goríba, endila gurba ókkol, miskin ókkol, iín loiyóre bála bortau goríba, maincór loiyóre bála bála hotá hoibá, namazoré kayem goríba, zakatoré adai gorát tákiba, bade zaiyóre yó ítara ki gorí félaiyé, e bálai ham iínottún fiddhi giyói. Hók zon bade ítarar bútottún. Tóile hoódde hondila, ar tuáñra toó asólot mazé, ítararé hétab gorí hoódde, tuáñra toó asólot mazé mani ki hoó, eraz óiya, ókkataré kobul nogoróiya. Aró hoódde hondila, zettá mazé néki aññí tuáñrar loiyóre mani ki hoó, tuáñrattún aññí wada loiyí. Ki hoóiyoré tuáñra afásot mazé ekzone ekzonoré kotól nogoríba, hún nobáiba, tuáñra góttun ekzonoré ekzone baáir gorí nodibá afásot mazé, góttun bedókol nogoríba. Tóile tuáñra yíanor ekraró goijjó, ar e yíanor tuáñra húde gobáiyo, yáni Allar wadaroré háñ hoói, bade ki hoó yíanororé tuáñra húde gobá boinno, lekin tuáñra entún mu muçi félaiyó, eraz ói giyó goi. Tóile Allataalaye añáráre, onoráre, bekkúnoré Kuranore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára zedún Rohingya maa-bóinain ol, baf-báiyain ol asó, onorá beggúlunore huá zadde, añárar Rohingya Islamic Relay Channel ibá zudi onorá subscribe nogoró dóile, te onorá subscribe goró ar bell icon dabaite nofóraiba. Te channel ibár mazé Kuranor torjoma añára Rohingya zubanor mazé uçíbo, táki onorá buzít faro, buzíyoré amól gorít faro. Toi onorá channel ibáre zeddúr faro heddúr ki goríba, support goríba, video aile motor like diba, yáni Kuranoré like goríba de tuñí, video onorá zudi support goijjó dóile.